Ju ju bebonlok, aja gorong bekkun gom ago. Bebonlok, Chakma gan do ami bohut se piyei aro bohut se pebong. Adamo gan, Jumo gan, item song, Biju song, bek prokar gan ami se pelong, thik age? Last year mane gelle bojor Kashmir-ot do shooting gora oye, Manali shooting gora oye, thik age? Te Meghalaya do bohut shooting oye, Arunachalot shooting oye, Mizoramot sikkurinei shooting oye, Bangladesh bohut jagat shooting oi poriyon amar Chakma gan. Bohut dol mane romantic gan on ba different type-or gan ami mane hip hop gan, jemon Elana Production-ot do I'm Sorry Baby, ei sikkurinei ba agedi Najuk Hajuk Production-ot elo Dolby, ei sikkurinei dol dol gan mane balukko amar release oi poriyon Chakma jadot. Te hintu ikkunu ikko first time ikke ikko gan ejer, jibe nahi sere sere mane tomare direct hoi dong, hara gom no peba. Jiun nahi ekkena modern type, ekkena bare gan sunon, tara hintu gom pebak se ganno. Ta tumi hobor pode Ingreji ganun, Ingreji gan suno na no suno tumi? Je nahi sunon ba suniba, tumi hobor pa Ingreji ganuno sangadik dol dol agon. Tara mane ekkan team agede, rock music, egola ta ta guri bajan, mane hissu bujo no jai, hintu sunode se je bohut gom lage, thik age? Bohut gom lage, sikke gurine mane sikken hode rock hoi din. Rock gan ai de, bole rock star sikkurinei hon biret gurinei Shillong-ot sikkurinei se rock band ejone, se rock band sikkurinei mane Shillong-ot, Bangalore-ot, Hyderabad-ot, Pune-t sikkurinei mane pore do tun mane tara iye anon. Recently-o mane tomar hi hoide Bombay-t, na, Ahmedabad-ot mane hi hoide Coldplay, ikkun mane iye agede team Coldplay concert oyede mane siyot ek hoja Ingreji gani uni sikkurinei. Te world-ot sangadik guri hintu popular, mane hi hoide, goda world-ot, songsarot, mane America ho, Europe ho, Australia, bekkani rock se gan, Ingreji ganun mostly rock aide, mane ek hoja mane guitar titar bajine, drum bajine, mane se iye gurinei gan rock type. Ta ama Chakma gan do sikke nei, ek dijon honna baniyon nai, mui hobor no pang, but hintu Elana Production-ot ebar ekko collaboration gurinei mane ekko gan ejer. Sibe hintu music video noi, lyrical video. Lyrical visualization unit thebo, mane direct mane shooting gora no obo, hintu lyrical dole gurinei mane Chakma hoda ani udiboi, Ingreji di subtitle thebo, sikkun da tar poredi mane visualization photo thebo, mile morodor mane photo thebo, visualization dole gurinei thebo. Thik age? Ei sikke first time ikko official Chakma rock mane gan mane release gora obo Elana Production se YouTube channel-ot. This week, ei saptabot. Date to fix gora para no jar, yar age teaser di jebo, nahi full video bo di jebo. Isonot ekkana decide gora jar, hintu obviously je mane ei saptabot mane tumi se peba, either teaser or full video. Mui sunyong, tomare age dhuri hoi dong, sunibar agedi hintu earphone lageba, earphone lagele ba ekdom dole gurinei ejedi ai mane, ekdom puro hi-fi gurinei. Tomare aro iyano bar bar hoi dim, jiun nahi modern type mane Ingreji gan hojpan, ei siune ei ganno bari gom pebak. Karon theme-an, music-an, guitar iyeno bek olode mane Ingreji mane music-o sanye, hintu lyrics-an hodani olode Chakma hoda. Don pudi gurinei, je don pudi nangan noi je, thik age? O don pudi gurinei. Te dol age sangadik gurinei. Mui to suni pem, mui dol pang. Ekkunu toma hure tumi huddur dol peba, huddur dol no peba. Ganno nangan olode barije dinot, barije din do ebo noi je, hintu tobuo ekkunu release gora jebo, karon Biju ejer, Bijut ama Chakma-un bekkun egottor oi gan tan togei, jiniba gan tan soi, sonotte mane ibe barije dinor gan, tobuo mane romantic, ikkunu mane rock style-ot tara ei Biju somoyot ta release gora jebo. Tar poredi singer bo olode Dangu Mervyn Chakma. Ta nangan ekkena Ingreji type, Mervyn Chakma. Tripurattun te, te engineer, thik age? Te engineering-ot mane sangani gurinei sikke rock tok sene music solo, western music le. Ei siye taro mane ekko somajje age Assamottun, SBSIB, tar se brand-o nang, esara tara dijone collaboration gurinei tara ei ganno baneyon. Te ganno giyede olode Dangu Mervyn Chakma, aro likkonne olode Dangu Mervyn Chakma, aro tare bol diye Dangu Milanmoy Dewan. Te video bo music-ko olode, hi hoide, music director bo composer bo olode SBSIB, se olode Assamese. Bebonlok, tumi hobor pode je Elana Production channel-o bibhinno prokar gan anede, thik age? Jemon nahi hip hop gan ho, romantic gan ho, Tore Dele sibe olode romantic gan, Jaro Hada, Hoba Hoba, Toba Toba, Chakma gan ai, thik age? Tar poredi I'm Sorry Baby, sibeyo hip hop gan, esi gurinei dance type ho, romantic ho, normal ho, te ikkunu olode gelle barot ikko gan olode Mor Monan, sibe Chakma bhasha do mane add gora no jai, guri para no jai, singer-une gero actually, hintu nangan de mane Mor Monan guri thoye, hintu bohut jone confuse oi jeyon noi. Te anyway, next time siye gora jebo. Tar poredi iyodo ikkunu rock type, mane rock gan mane ejer, thik age? Ei sibe mane tumi tomare ho hujuli gurim, sonotte ekkana sibe channel-o subscribe goccho, support goccho, aro ei ganno ekkana support guri siyo. Te mo icche video bo iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel-or first time icche diye, tomare hujuli gurim diye gurine channel-o ekka subscribe guri diba. Aro se loge loge Facebook page, aro Instagram page, sigun ekkena like, comment, share guri diba. Te lak pabi ebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.